ܩܕܝܫܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܟܪܘܙܘܬܐ ܕܡܬܝ. ܫܘܒܚܐ ܠܡܫܝܚܐ ܡܪܢ، ܐܡܝܢ. ܫܠܐ ܘܝܐ. ܟܘܕ ܥܡܕ ܠܗ ܝܫܘܥ، ܒܥܕܢܗ ܣܩ ܠܗ ܡܢ ܡܝܐ، ܦܬܚ ܠܗ ܛܠܗ ܫܡܝܐ ܘܚܙܐ ܠܗ ܪܘܚܐ ܕܐܠܗܐ ܒܢܚܬܐ ܡܟ ܝܘܢܐ ܘܬܒܬ ܠܗ ܐܠܗ. ܗܘܠܗ ܩܠܐ ܡܢ ܫܡܝܐ ܕܟܐ ܐܡܪ: ܐܕܝ ܝܠܗ ܒܪܘܢܝ ܚܒܝܒܐ، ܕܒܓܘܗ ܥܓܒ ܠܗ ܠܝ. ܗܝܓܗ ܝܫܘܥ ܟܡ ܢܘܒܠ ܠܗ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܒܪܝܐ، ܬܕ ܡܓܪܒ ܠܗ ܣܛܢܐ. ܘܨܡ ܠܗ 40 ܝܘܡܬ̈ܐ ܘ40 ܠܝܠܘ̈ܬܐ، ܘܒܚܪܬܐ ܟܦܢ ܠܗ. ܘܩܪܘܒ ܠܗ ܗܘ ܕܟܡܓܪܒ، ܐܡܝܪܗ ܛܠܗ: ܐܢ ܝܘܬ ܒܪ ܕܐܠܗܐ، ܡܘܪ ܬܢܝ ܟܐܦ̈ܐ ܬܕ ܦܝܫܝ ܠܚܡܐ. ܗܘ ܡܓܘܒ ܠܗ ܘܐܡܝܪܗ: ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܕܠܐ ܦܩܛ ܒܠܚܡܐ ܟܐ ܚܝܐ ܒܪܢܫܐ، ܐܠܐ ܒܟܠ ܬܢܝܬܐ ܕܟܐ ܦܠܛܐ ܡܢ ܟܡܐ ܕܐܠܗܐ. ܗܝܓܗ ܟܡ ܢܘܒܠ ܠܗ ܣܛܢܐ ܠܡܕܝܢܬܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܟܡ ܡܘܩܡ ܠܗ ܠܣܬܪܐ ܕܗܝܟܠܐ ܘܐܡܝܪܗ ܛܠܗ: ܐܢ ܝܘܬ ܒܪ ܕܐܠܗܐ، ܫܘܬ ܓܢܘܟ ܠܬܚܬ، ܒܘܬ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܐ: ܡܠܐܟ̈ܐ ܕܝܗ ܦܩܕ ܐܠܘܟ، ܘܥܠ ܐܝܕ̈ܬܐ ܒܛܥܢܝ ܠܘܟ، ܕܠܐ ܬܥܣܐ ܒܟܐܦܐ ܐܩܠܘܟ. ܐܡܝܪܗ ܛܠܗ ܝܫܘܥ: ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܕܠܐ ܡܓܪܒܬ ܠܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܕܝܘܟ. ܓܘ ܚܪܬܐ ܟܡ ܢܘܒܠ ܠܗ ܣܛܢܐ ܠܛܘܪܐ ܥܠܘܝܐ ܟܒܝܪܐ، ܘܟܡ ܡܚܘܐ ܠܗ ܟܠܝܗܝ ܡܠܟܘ̈ܬܐ ܕܥܠܡܐ ܘܫܘܒܚܝܗܝ. ܐܡܝܪܗ ܛܠܗ: ܐܢܝ ܟܠܝܗܝ ܛܠܘܟ ܒܝܗܒܢ، ܐܢ ܢܦܠܬ ܣܓܕܬ ܛܠܝ. ܗܝܓܗ ܐܡܝܪܗ ܛܠܗ ܝܫܘܥ: ܣܝ ܝܐ ܣܛܢܐ، ܒܘܬ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܐ: ܬܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܕܝܘܟ ܒܣܓܕܬ، ܘܛܠܗ ܠܚܘܕܗ ܒܦܠܚܬ. ܗܝܓܗ ܟܡ ܫܒܩ ܠܗ ܣܛܢܐ، ܗܘܠܝܗܝ ܡܠܐܟ̈ܐ ܩܪܘܒ ܠܝܗܝ ܚܕܡܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܘܫܘܒܚܐ ܠܐܠܗܐ ܐܡܝܢܐܝܬ. ܒܚܩܘܬܐ، ܕܫܢܬܐ ܕܐܕܐ ܫܒܘܥܐ ܒܪܝܟܐ، ܕܝܠܗ ܫܒܘܥܐ ܕܨܘܡܐ، ܟܡ ܫܪܐ ܡܢ ܕܐܕܐ ܚܕܒܫܒܐ ܒܪܝܟܐ ܘܗܠ ܫܒܥܐ ܫܒܘܥ̈ܐ ܕܝܠܗ ܟܐܬܝ، ܐܘ ܫܒܥܐ ܚܕܒܫܒ̈ܐ ܕܝܠܗ ܟܐܬܝ، ܟܐ ܥܒܪܚ ܒܓܘܐ ܕموضوع ܕܨܘܡܐ. ܘܐܝܡܢ ܡܚܟܚ ܠܗ ܕܨܘܡܐ، ܓܠܝܐ ܩܕܡܢ ܚܕܐ ܬܢܝܬܐ ܟܒܝܪܐ، ܟܫܝܦܬܐ ܝܠܗ ܛܠܢ ܐܚܢܝ ܒܢܝ̈ܢܫܐ ܬܕ ܚܝܚ ܠܗ، ܕܝܠܗ ܓܘܪܒܐ، التجربة. ܘܓܘܪܒܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܝܢܝܐ ܝܠܗ ܒܓܘ الطبيعة، موجود ܝܠܗ ܩܕܡ ܕܒܪܢܫܐ، ܡܢ ܕܫܢܬܐ ܕܚܝ̈ܐ ܕܝܗ ܗܠ آخر نفس ܕܟܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܐܠܗܐ. ܓܪܓ ܡܒܩܪܚ ܬܐ ܓܢܢ، ܐܠܗܐ ܚܫܚ ܝܠܗ ܬܕ ܡܓܪܒ ܒܪܢܫܐ، ܝܢ ܒܪܢܫܐ ܐܘܢ ܟܐ ܡܓܪܒ ܓܢܗ، ܝܢ ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܢ، ܐܝ ܓܘܪܒܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܝܢܝܐ ܝܠܗ ܓܠܙܡܐ ܠܟܠ ܒܪܢܫܐ ܬܕ ܢܦܠ ܒܓܘܗ، ܒܓܘ ܕܟܠ ܙܒܢܐ ܘܒܓܘ ܕܟܠ ܥܕܢܐ. ܚܣ ܠܗ ܠܐܠܗܐ ܬܕ ܡܓܪܒ ܓܒܝܠܬܐ ܕܝܗ. ܐܠܗܐ ܠܐ ܟܡ ܒܪܐ ܠܢ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܬܕ ܡܓܪܒ ܠܢ، ܐܠܐ ܟܝܗܒܠ ܐܠܗܐ ܚܕܟܡܐ ܬܦܩܝ̈ܬܐ، ܚܕܟܡܐ فرص ܩܕܡ ܕܒܪܢܫܐ، حتى ܒܪܢܫܐ ܐܘܢ ܒܓܢܗ ܡܓܪܒ ܓܢܗ. ܐܝܡܢ ܕܒܪܢܫܐ ܬܕ ܡܓܪܒ ܓܢܗ ܒܓܢܗ، ܗܝܓܗ ܟܠܫ ܪܢܕܐ ܒܕ ܝܕܥ بالضبط ܐܘܢ ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܝ ܕܒܪܬܐ ܪܒܬܐ ܕܟܡ ܥܒܕ ܠܗ ܡܢܗ ܐܠܗܐ ܒܓܘ ܕܚܠܩܬܗ. ܡܐ ܣܒܒ؟ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܓܘ ܕܫܢܬܐ ܕܟܪܙܐ ܕܝܗ، ܟܡ ܒܩܪܝ ܠܗ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܕܝܗ ܒܓܘ ܕܚܕ ܡܫܬܩܘܬܐ ܪܒܬܐ ܬܕ ܡܦܗܡ ܠܗܝ ܕܐܟܝ ܡܨܠܝ. ܟܐܡܪ ܡܪܢ، ܗܕܟ ܡܨܠܘܢ: ܒܒܢ ܕܝܠܗ ܒܫܡܝܐ، ܦܐܫ ܩܘܕܫܐ ܫܡܘܟ، ܐܬܝܐ ܡܠܟܘܬܘܟ، ܗܘܐ ܥܓܒܘܢܘܟ، ܕܐܟܝ ܕܝܠܗ ܒܫܡܝܐ ܗܕܟ ܗܡ ܒܐܪܥܐ. ܗܒܠܢ ܠܚܡܐ، ܠܐ ܡܒܝܪܬܢ ܒܓܘ ܕܓܘܪܒܐ. ܝܥܢܝ ܒܪܢܫܐ ܚܫܚ ܝܠܗ ܐܘܢ ܬܕ ܡܓܪܒ ܓܢܗ، حتى ܕܗܘܐ ܒܗ ܬܕ ܥܒܪ ܡܢ ܐܝ بعد ܕܝܗ المادي، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ، ܐܠ ܕܚܕ بعد ܪܒܐ ܒܘܫ ܟܒܝܪܐ ܕܝܠܗ ܪܘܚܢܝܐ. ܡܐ ܣܒܒ؟ ܓܘܪ̈ܒܐ ܟܒܝܪ̈ܐ ܝܠܗܝ ܓܘ ܕܚܝ̈ܐ ܕܝܢ. ܕܐܟܝ ܕܝܗܘܐ ܗܡ ܓܘ ܕܐܕܐ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܩܕܝܫܐ ܕܟܡ ܩܪܚ ܠܗ ܐܕܝܘܡ ܠܡܫܡܥܬܘܟܘܢ ܒܪܝܟܬܐ، ܗܡ ܓܠܐ ܠܗܝ ܟܒܝܪ̈ܐ ܓܘܪ̈ܒܐ ܩܕܡ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܠܐ ܢܫܚ، ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܓܘ ܕܟܝܢܐ ܕܝܗ ܐܕܡܝܐ، ܒܪܢܫܐ ܟܡܝܠܐ، ܒܥܐ ܠܗ ܬܕ ܥܒܕ ܚܕ عزلة ܒܝܢܗ ܘܒܝܢ ܓܢܗ. ܡܐ ܣܒܒ؟ ܩܕܡ ܕܡܕܫܢ ܟܪܙܐ ܕܝܗ، ܟܐ ܐܙܠ ܟܐ ܐܣܩ ܠܛܘܪܐ ܘܩܐܡ ܬܕ ܨܝܡ. ܐܝܡܢ ܒܪܢܫܐ ܓܘ ܕܟܝܢܐ ܕܝܗ ܒܪܢܫܝܐ ܟܐ ܒܥܐ ܬܕ ܨܝܡ، بالتأكيد ܟܐ ܟܦܢ ܘܟܐ ܨܗܐ، ܘܟܒܝܪܐ ܟܐ ܐܬܝ ܠܚܫܒܘܢܗ ܚܕܟܡܐ ܬܚܡܠܝܬ̈ܐ، ممكن ܐܢܝ ܬܚܡܠܝܬ̈ܐ ܒܠܟܐ ܩܨܐ ܬܕ ܫܬܝ ܠܗ. ܐܠܐ ܡܪܢ ܒܓܘ ܕܐܝ ܡܢܕܝ ܟܐ ܡܦܗܡ ܠܢ ܕܐܟܝ ܓܪܓ ܒܪܢܫܐ ܠܐ ܕܪ ܒܠܐ ܐܠ ܕܓܘܪܒܐ، ܠܐ ܒܠ ܗܘ ܕܒܝܬܐ ܠܒܗ ܩܕܡ ܕܡܓܪܒܢܐ. ܐܕܝܘܡ ܗܡ ܕܐܟܝ ܕܐܝܬܢ ܡܪܢ ܡܢ ܕܗܝ ܒܪܐ، ܐܝܬܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܒܓܘ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ ܟܡ ܫܡܥܚ ܠܗ، ܕܝܠܗ ܡܓܪܒܢܐ، المجرب. ܘܡܓܪܒܢܐ دائما ܟܐ ܢܛܪ ܬܕ ܚܙܐ ܒܪܢܫܐ ܡܚܝܠܐ، ܬܕ ܗܘܐ ܒܪܢܫܐ ܡܚܝܠܐ ܒܓܘ ضعف ܕܝܗ. ܐܝܡܢ ܒܪܢܫܐ ܕܢܦܠ ܒܓܘ ضعف ܕܝܗ، ܗܝܓܗ ܩܪܒ ܡܓܪܒܢܐ ܗܝܕܝ ܗܝܕܝ ܐܠܗ، ܬܕ ܫܩܠ ܠܗ ܘܬܕ ܓܢܒ ܠܗ ܐܠ ܕܓܒܗ. ܕܐܟܝ ܕܒܥܐ ܠܗ ܕܐܗܐ، ܬܕ مستغل ܘܚܕܬܐ ܕܡܪܢ ܒܓܘ ܕܒܪܝܐ ܘضعف ܕܝܗ ܩܕܡ ܕܨܗܝܐ ܘܩܕܡ ܕܟܦܢܐ، ܘܕܝܠܗ ܐܘܢ ܒܓܘ ܕܚܕ عزلة. ܚܫܒ ܡܓܪܒܢܐ، ܐܝܡܢ ܟܐ ܦܐܫ ܡܪܢ ܒܓܢܗ ܒܓܘ ܕعزلة ܕܝܗ، معناته ܪܘܚܐ ܕܐܠܗܐ ܠܐ ܟܘܝܐ ܡܢܗ. ܡܪܢ ܒܓܘ ܕܐܝ ܨܘܡܐ ܒܪܝܟܐ، ܕܐܟܝ ܕܟܡ ܡܘܠܦ ܠܢ ܕܝܠܗ ܟܡ ܩܕܫ ܨܘܡܐ ܕܝܢ، ܗܕܟ ܗܡ ܟܠܗ ܟܐ ܡܘܠܦ ܠܢ، ܐܝܡܢ ܬܕ ܗܘܚ ܒܓܘ ܕܨܘܡܐ ܫܘܕ ܠܐ ܙܕܥܚ، ܒܝܕ ܪܘܚܐ ܕܐܠܗܐ ܡܢܢ ܝܠܗ، ܠܐ ܟܐ ܫܒܩܐ ܠܢ ܬܕ ܗܘܚ ܡܚܝ̈ܠܐ. ܐܝܡܢ ܐܚܢܝ ܒܓܘ ܕܓܘܝܬܐ ܕܝܢ ܗܘܐ ܠܢ ܐܝ تصميم ܬܕ ܓܠܒܚ ܠܗ ܐܕܝ ܪܘܚܐ ܒܝܫܬܐ ܝܢ ܐܝ ܡܓܪܒܢܐ. ܟܐ ܐܬܐ ܡܓܪܒܢܐ ܘܟܐ ܒܥܐ ܬܕ ܡܢܦܠ ܠܢ ܒܓܘ ܕܟܒܝܪ̈ܐ ܓܘܪ̈ܒܐ، ܘܓܘܪ̈ܒܐ ܕܟܐ ܐܬܝ ܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܒܪܢܫܐ ܟܒܝܪ̈ܐ ܝܠܗܝ، ܡܢ ܫܗܘܬܐ ܕܡܠ، ܝܢ ܫܘܠܛܢܘܬܐ، ܝܢ غيرتها ܐܠ ܕܡܠ ܕܐܚܪܢܐ. ܡܪܢ ܒܓܘ ܕܐܢܝ ܬܠܬ ܓܘܪ̈ܒܐ ܕܕܓܠܐ ܠܗ ܩܕܡܢ ܒܓܘ ܕܐܕܐ ܣܦܪܐ ܒܪܝܟܐ ܕܟܡ ܩܪܚ ܠܗ ܡܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܡܬܝ، ܗܡ ܟܐ ܡܘܠܦ ܠܢ ܟܒܝܪ̈ܐ ܝܠܗܝ تحديات، ܟܒܝܪ̈ܐ ܝܠܗܝ ܓܘܪ̈ܒܐ ܩܕܡ ܕܒܪܢܫܐ، ܐܠܐ ܐܝܡܢ ܬܟܪ ܒܪܢܫܐ ܕܝܠܗ ܓܒܝܠܬܐ ܕܐܠܗܐ ܩܡ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܗܝܓܗ ܡܓܪܒܢܐ ܠܐ ܟܐ ܗܝܒܗ ܬܕ متمكن ܡܢܗ ܝܢ ܬܕ ܓܢܒ ܠܗ. ܒܐܕܐ ܨܘܡܐ ܒܪܝܟܐ ܟܐ ܡܚܝܕܚ ܟܠܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ ܥܙܝ̈ܙܐ ܐܝܟܐ ܕܝܘܬܢ، ܬܕ ܗܝܒܢ ܬܕ ܡܩܕܡܚ ܚܕ ܓܘܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܐܠ ܕܠܒܢ، وبنفس الوقت ܗܘܚ ܡܚܝ̈ܕܐ ܒܓܘ ܕܐܝ ܡܢܕܝ ܒܣܝܡܐ ܕܝܠܗ ܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ، ܕܒܓܘܗܝ ܕܐܟܝ ܕܟܐ ܐܡܪܝ ܟܒܝܪ̈ܐ ܒܒܘ̈ܬܐ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܐܝܒܗ ܒܪܢܫܐ ܬܕ ܓܠܒ ܐܠ ܕܡܓܪܒܢܐ، ܘܬܕ ܗܘܐ دائما